अरे यार, तम तो भाई गोपाल बावजी में जो वीडियो बनाओ। हाँ। अरे यार, बहुत गजब की वीडियो बनाओ यार तम तो। फिर? बहुत फेमस हो यार तम तो। हाँ, मैं तो। फिर एक काम करो नी यार, एक 500 रुपया दो नी यार। बेटा, मका बता कि चाय और दूध में कई अंतर रही? मका नी मालूम यार बाबूजी। थका इतरी सी बात नी मालम, इतरी सी बात। वी अंकल है, उनका भी या बात मालम है। भैया, एक मिनट, यहाँ आजो तम जरा। हाँ भाई साहब। अरे इनी ढोर औलाद का इतनी सी बात नी मालूम कि चाय और दूध में कई अंतर रही। अरे यार बेटा, जो चाय रही वा महिला रही और जो दूध रही वो पुरुष। चाय वाय बनवाला साहब फिरी? बिल्कुल साहब, बनवाओ पर अच्छी कड़क चाय बनवाओ जो। म्हारा वास्ते कड़क मत बनवाओ जो, मका चाय का पीनी है, खाणी नी है। जय बाबा की जय। बोल बच्चा। बाबा, मेरे हाथों में खुजली बहुत चलती है बाबा। बेटा, पैसा आएगा, पैसा। बाबा, कभी सभी पेट पे भी खुजली चलती है। बेटा, खाना आएगा, खाना। बाबा, कभी सभी इधर भी खुजली चलती है। वहाँ से भी कुछ तो आएगा। चला कारिया ढूंढ, तक दिखाई नी। लोग प्यार से दस सालत मुझे नाम से, हट रावण, रावण हूँ मैं, दशानन रावण हूँ मैं। हाँ, बताओ भाई साहब, क्या समस्या है? डॉक्टर साहब। हाँ। गैस बनी गई, छाती में दुखा है। ऐसा है? हाँ। इसके लिए तो इंजेक्शन लगेगा भाई साहब। हाँ। रेडी हो जाओ तो। लगेगो, बहुत तकलीफ है। रेडी हो? Oh, no, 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 no। कई भाई, कई हाल है? बस बढ़िया। ये कई नाम है अपना कई? बस दादा, हूँ वा गलती नी करूँगा जो म्हारा बाप दादा नान करी थी। 10-10 हेड़ दिया, 50 बीघा की 5 बीघा बची है अब। बेटा, मका बता कि चाय और दूध में कई अंतर रही? मका नी मालूम यार बाबूजी। थका इतरी सी बात नी मालम, इतरी सी बात। वी अंकल है, उनका भी या बात मालम है। भैया, एक मिनट, यहाँ आजो तम जरा। हाँ भाई साहब। अरे इनी ढोर औलाद का इतनी सी बात नी मालूम कि चाय और दूध में कई अंतर रही। अरे यार बेटा, जो चाय रही वा महिला रही और जो दूध रही वो पुरुष। गणेश। अरे यार सर, यो कई बैठियो? गौतम। प्रेजेंट सर। वो तो ठीक है, तो कल कहाँ थो रे? क्यों, जो कल आया था वी कई कलेक्टर बणी गया कई? Oh, no, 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 no। हाँ भाई साहब, क्या समस्या है? डॉक्टर साहब, बहुत बड़ी समस्या है। बताओ, बताओ। डॉक्टर साहब, मुझे शराब पीने की लत पड़ गई है। शराब पीने की? और उससे मेरे को कई सारी बीमारियां हो गई हैं। ऐसा? हाँ। एक काम करो। हाँ। तुम रोज, हाँ, 1 किलोमीटर पैदल चला करो। हाँ? 3 किलोमीटर तो मैं दारू लेने जाता हूँ। You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number